Tihian saw lai saw pandal a ni ta a, helai hi dawr kawn a ni a, public playground chhungah pandal hi a awm a. Saw lai sawn a chhungah sawn pandal a awm a ni. Mipui hi chhung leng lo pawn lama, pawn lam chang tam tak kan awm a. A ṭhen an haw a, a ṭhen an rawn kal bawk a. Kan tei nuaih nuaih mai a ni. Hei, pandal kawtah hianin helai bawr hi dawr a ni a, eichawp dawr te. A ṭhenin thil te an lei a. An lo in ei kuar bawk a, a ṭhen an duty te an ni. Hei hi pandal an panna a luhka lam kha a ni a. Pandal pang lehlam. Hei, lehlamah hian a chhung lama thuziak ang chiah kha, pawn lamah hian chhiar theih turin fiah deuh mai hian lo inziak a ni. Kan chhiar nawn tawh lo mai ang. Tunah hian zai hona kan nei a, an ri lui lui mai hei. A chhung chang lo pawn lamah hian kan tam em em mai a ni. Chhungah sawn kan lut phei ve chhin ang. A chhung an zai lui lui a, pawnah kan tei nuai nuai bawk a. Heta hei, Biate branch lam an lo lam nasa khawp mai hei, heta hi. Khi laiah khian big screen-in en theihin lehlam pang an lo dah bawk a. Helai hi, tunah hian kan ding khat vek bawk a ni helai bawrah hian. An ri lui lui mai, nuam khawp mai. Kan fang thuak thuak chhin ang helai bawr vel hi. A va sang a, aw. Kan branch secretary pawh tei thuak thuak mai. Aw, aw, Saitete. Aw, ka duh pa. A chhung kan chang lo a, pawn lam an lo hot em em mai a ni. Hei, chhak lamah hianin reception eng eng emaw an lo sale a, an lo zuar pah bawk a. An lo zi nuai nuai mai. Hei, light pawh eng ṭha khawp mai. He lamah hian banner lian deuh mai a lo awm a, kan zu bel chiang chhin ang. A chhungah kan leng lo ta sa sa a, kan tei kual law law mai ang he lamah hian. Pandal behbawm vel kan thlir kual dawn a ni. Thla te pawh an lo la nasa khawp mai a, helaiah hian. Kan let chho leh ang. Pandal kawt vel hi kan la thuak thuak ang. Kan thlir thuak thuak dawn a ni. Hei, zai pawn an zai a, thawm hi na khawp mai, sound hi ṭha si hei. Tunah hian pandal kawt lamah kan chho va. Zanin hi ni 26 February thla inkhawm vawi khatna, palai thlen kim zan kha a ni a hei. Helai hian big screen-in lian puiin kawtah hian kan en a ni. Chhungah leng lo kan tam khawp mai a, chhungah an ṭhu ṭeuh bawk a. Helai pang zawng zawngah hian an ṭhu khat vek a ni saw, saw lamah te sawn. A lo awm e. Tling hur mai, kan tam khawp mai. aiawh te a lawmawm e. Tuna kan awmna lai hi pandal hma lam aṭanga a ding lam, chhim lam kan tih, kan video hmasaa kan lakna lam kha, kan va kalna lam kha a ni a, pandal extend-na lam. Hei, pandal hma step-ah hianin an ṭhu khat phei vek mai saw lai sawn. Hmang tur lo kal zawng Ṭhu khat phei tuar mai a ni, tam khawp mai. Palai lawmna program hun kan hmang mek a. Saitualah KTP General Conference hmang tura kal ṭhalai rual kan pung khawm, tam khawp mai. Helai hi pandal tual a ni. Chhungah hian program an ṭan mek tawh a. Chalrang Pastor Bial an zai mek a ni tunah hian. Thlir lawk teh ang. Pandal kawt lamah ṭhu kan tam khawp mai a, chhunga leng lo. Khu lai kawt zawl te khawn khu an ṭhu ṭeuh mai. Saw lai sawnin thuziak a lo awm a, kan chhiar lawk ang. Kristian Ṭhalai Pawl General Conference vawi 61-na, Saitual, lo ti kuau mai a, public playground an tia thlang lamah sawn, ni 26 February aṭanga March ni 1, 2026. Ni nga chang program kan hmang ṭan a ni hei. Zi mup mai, nuam kan ti tlang. Khawmpui hmang pawn khaw hrang hrang aṭangin Zoram dung leh vanga mi te kan fuan khawm a ni. Nuam khawp mai. Hei, video hmasa khan khi lai hi kan la dawn a, Vaube par khi zan a mawi khawp mai a, light-in an chhun a khi. A mawi khawp mai khi lai hi, Leikapui chungah khian lo par nalh em em bawk a ni. Hian Leikapui chungah han kan awm a, kan thleng chho chhin a, Leikapui an siamna lai bawrah khan. Hei, Vaube par mawi khawp mai, a hmunah ngei kan han chho chhin a ni. Leikapui hi thlalakpui a hlawh hle mai, hei Vaube par mawi bawk reng a, light-in an chhun no nalh si hei. Hian thlalakpui turin tlar put mai a ni. Thla an la chur chur mai. Heta ṭang hian kan thlir thla chhin lawk ang. Pandal tual vel a ni hei, heng lai bawr vel hi. Khu lam khu kan luhna lam a zawl, kawt zawl lai kha a ni. Pandal hma lam tak hi chu chhak lampang saw a ni ta a. He lampang hi hmar lam a ni. Khu lai khuan Pu Rama pawh a in pose uluk khawp mai, Biate veng lai KTP hruaitu. Shooting an lo ni ni. Laksak sauh sauh mai. KTP te tan malsawmna i lo chantir tawh ṭhin a, i hnenah kan rawn hlan a, Lalpa. Leikapui aṭangin kan thlir thla a. He thupui kan thlan hi KTP Kawt zawlah khuan an ṭhu mai a, chhak saw lai step-a phei velah sawn mi engemaw zat, kan sawi tawh khan an ṭhu khat ṭeuh bawk a, kawngpuiah khian, khi kawngpui kamah khian an ding khat phei vek bawk a ni. Kinah kan chho leh ang vawi khat. Ṭantir zan aṭangin kan tam khawp mai a. An zi nuai nuai mai a ni, tam khawp mai. Helai banner hi kan chhiar lawk ang. Kristian Ṭhalai Pawl General Conference vawi 61-na, ni 26 February, March ni 1 tih inziak a, Saitual kum 2026. A hnuaiah hian palai zawng zawng te kan lo lawm a che u tih a inziak bawk a. A hnuaiah hian Saitual tih lianpuiin an ziak bawk a ni. Hei sang ṭha khawp mai, light pawh eng ṭha. Vaube par hi fuh khawp mai hei, par hun nen nang chiah lehnghal a. Kan thlir lawk ang, mawi khawp mai helai Vaube par hi. Thlalakpuitu pawh an tam.